ʻAlofa mo fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō takotou kātaki. ʻE tou fakatahi nei ʻi te koga meʻa ʻaenī ko Fonu ʻi te lotofale ʻo te faʻē ʻaenī ko Sononefa Heafala ʻi te kolo ʻaenī ʻo Utufua. Sononefa, ʻuluaki pē ʻe au fakamālō atu, mālō ia tou maʻuli mo tau kātaki, pea mo te maʻu mālōlō pē foki ia ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Soana te maʻuli ʻo feiā ai pē mo naʻi ʻoutou ʻaga ʻaenī gāue, mo siʻakotou ia fakakātaki ʻi te ʻaho ʻaenī. Sononefa, ko te aʻu mai ʻo te fagona nei ki te lotofale ʻaenī ʻo koe, ko te fia maʻu pē mai iā koe ʻaenī tou ʻuhiga ʻaenī ʻe ke kau kiā nātou ko te ʻu finemātuʻa ʻo te kolo ʻaenī ʻo Utufua. Koteā te ʻaluʻaga pea mo tau taʻofi mo tau sio ki te faʻahiga fai ʻo te taʻi fafine ʻo te temi ʻaenī, ia tana fatogia, tana tauhi ki tana agaʻi fenua ʻi te maʻuli tāfito pē muʻa ʻi te kolo ʻaenī ʻo koutou ko Utufua. ʻIo, mālō ia Soana. Sio koe Soana ki te ʻaluʻaga ʻo te maʻuli ʻo te temi, mole kei tatau te agaaga gāue ʻa te temi ʻaenī mo te temi ʻaē. Neʻe mātou tutupu ake ia mātou ʻu faʻē, ko te agaʻi fenua ia ʻe fakalogo pē ia kiā kita. Kae kita fai kita te ʻu gāue fakafafine, he ʻe ʻi ai tona ʻu ʻaoga kiā kita Soana. Ko te koga ʻe hoko mai ʻo tota kiʻi lotofale, pe ko hota kiʻi fāmili, pe ʻe ke nofo ifo ʻe ke masiva ia, mole hina ʻau kiʻi moʻi suka, ʻe feala tau fakaui ki hina tahi ʻaē ke sio ki ai ʻe feala ke maʻu ai hina ʻau kiʻi foʻi pesi, hau kiʻi mutuʻi fala ke na toʻo. Ko ia lā ʻaia. Kae ki siʻi temi ʻaenī Soana, mole kei hina, taku sio tokotahi ʻaē ʻaku, ko te temi ʻaenī taʻi tupu ʻaenī ʻo koutou, mole kei he kiʻi fafine kei hoha mai ki te gāue ʻo te moʻi lauʻakau. Kua mahologia pē ia kiā ia taʻana ia lomilomi ia te kiʻi telefoni, ko te koga ʻaia ko taku sio ʻaia. ʻAē kua tupu ai, ʻaē kua tupu ai te pikoʻelo ʻo te temi ʻaenī ʻi te fai ʻo te ʻu kiʻi gāue fakatātou. Kae mole mamahi ia Soana. Kae kita fai kita te ʻu kiʻi gāue ʻaenī, fai pē kita ki te gataʻaga ʻo tota mālohi. Pea kā kua kita gaʻegaʻe ia, ʻe kita tuku kita kae ʻai muʻa hata kiʻi mālōlō. Pea kita tuʻu ake ʻo faifaigaʻi hata kiʻi meʻa ʻe kita lavaʻi. ʻI te alu ʻo te temi nei ʻe fai ko te ala ʻe tau ia manatu ʻo hagē lā ko nātou ʻaē gāue papālagi, ui pē mo kā hagē ʻe fai ia he ʻu gāue fakakolo hagē lā ko te ʻu gāue fakafenua ʻi te kolo, ʻe mole nātou kau ki ai, pe ko te ʻu fono, mo kā tala he fono ʻa te ʻulekolo, kae hagē pē nātou ʻomai ia mai he ʻu kiʻi meʻa ʻofa, ʻi he ʻu kiʻi falā ki te ʻu koga ʻaia. ʻI tau taʻofi ʻa koe, ʻe nātou ʻaia ʻe fatogia, pe ʻe kailoa? Sio koe Soana, ʻe lahi te gū ki te hahaʻi ʻaē gāue papālagi. Kae ko te hahaʻi ʻaē gāue papālagi, ʻe toe popoto pē nātou ʻi te faigaʻi ʻo hanatou koga, ke haʻu mo nātou moʻo fai tanatou fatogia. He ko te hahaʻi lā ia ʻaia, kā fai haʻamatou ʻu gāue fakakolo, ʻe feala ia ke ulu mai, pe ko he meʻakai ʻa te hahaʻi ʻo tuku mai kiā mātou, pe ko hana kiʻi sila. Ko ia lā ʻaē tonu ai pē kiā mātou ʻaenī mole gāue papālagi ke mātou fakafīmālie kiā nātou ʻaia, he ko te ʻuhi ʻe maʻua gāue nātou. Kae ʻi ai tanatou tokoni ʻe fai mai kiā mātou ʻaenī, ʻe mātou toʻo mātou te ʻu kiʻi gāue fakakolo ʻaē ʻe tonu ke fai. Ko tana tahi faʻahiga fai pē ʻaia tana fatogia. Tana fatogia. ʻIo. ʻI te nofo ʻaenī ʻa te kolo ʻa koutou ko Utufua, neʻe fai hagē lā mo kā fai he ʻu kiʻi fakatahi gāue ʻa koutou. ʻE ke sio kei tatau ia tona faʻahiga fai ʻi te temi ʻaenī, hagē lā mo kā fai he ʻu ʻaʻahi fakakolo? Sio, ko te koga ia ʻaia Soana, ʻe au ui pē kei tatau kae mole kei tatau ia. He neʻe ko te temi foki ia ʻaē, kā agi mai he ʻaʻahi, ko ʻenī lā neʻe hoko ʻosi atu pē siʻa mātou kiʻi ʻaʻahi. ʻE tahi faiga te kiʻi fafine ia. Mole na loto ia ke hagē ʻe mālalo hana ʻu kiʻi moeʻaga. Kae ko te ʻaluʻaga ia siʻi temi ʻaenī kua kehekehe. ʻIo. Ko ia pē ʻaē neʻe au ui atu ʻanai. Kua lahi fau pē te kiʻi gāue foki ʻaē kua maʻu ia ʻi te temi ʻaenī ki te ʻu telefoni. Mole kei mafai ai hana kiʻi gāue ke fai. Kua hagē leva ia kua noa ia ki ai tona ʻuhiga fafine. ʻAē ko te fia meʻameʻa foki mo kā kita alu mo hata meʻa ki te hahaʻi. Ei. ʻE ke fakamoʻoni mai Nefa ia te fafine ʻUvea ʻe tonu pē ke nofo ʻi tona lotofale, ʻe ʻi ai pē hana kiʻi pahapaha ʻe tātāʻofi pē, naʻa hoko mai fakapunamaʻuli pē he ʻu koga ʻi te nofo fakakolo? Soana, ko te koga ʻaia, ko te fafine ʻUvea mole ʻaoga ke nofo noa ʻi tona lotofale mai tana kiʻi mutuʻi fala mo tana kauʻi holo. ʻE tonu pē ke ʻi ai pē hata kiʻi mutuʻi fala mo hata kiʻi kauʻi holo ke kita nofo mo ia. He ʻe ʻi ai te ʻu koga ʻae hoko fakapuna maʻuli mai, mole au talanoa ki te ʻu koga ʻae ʻo te hahaʻi kei maʻuli. Kaʻe ko te koga leva ʻae hoko mai ki tata loto fale ʻi te mate, mole leva feala hau tuʻu ʻo alu ʻo toe kole hina ʻu kiʻi mutuʻi fala. Ke taki tonu mai pe ʻe ʻi ai he kiʻi tataʻofi ʻi tata loto fale. Pe ʻaki ia te ʻu faigataʻaʻia ia ke tuku mai, Nefa, ʻi tau sio ʻi te temi ʻae pea mo te temi ʻaeni, ʻe ʻi ai hau tuʻania ki te hoko atu ʻi te ʻaluʻaga pea mo te tauhi foki e te hahaʻi fafine ʻi tanatou faʻahiga fai tanatou ʻu gaue, kau pe ki te fatogia ʻo te maʻuli fakafenua? Ko te koga ʻaia, Soana, ʻe mole au tuʻania. He ko te ʻuhi, ʻe ʻi ai pe te kiʻi taʻi fafine, te ʻu kiʻi fafine ia ʻe mole feala ke fuli ai ia te gaue ʻaeni. He mole leva la ko te kiʻi taʻi fafine fuli. ʻE ʻi ai pe te ʻu kiʻi fafine ia ʻe hoha. Kaʻe ʻi ai pe ʻihi kiʻi fafine ʻe fakafifi malie pe ʻi tana lagi sio pe ʻae kei maʻuli tana faʻe. ʻEi, kaʻe ki te kiʻi ʻihi ʻa kiʻi fafine ʻaeni ʻe maʻuli hoha, ʻe hoha pe ia. Koia ʻe mole au tuʻania ai te koga ʻaia. ʻI tau sio, Nefa, ʻi te nofo la ʻaeni ʻa koutou ʻi te kolo ʻaeni ʻo koutou ko Tufua, ʻaeni la ko koutou ʻaeni kua kau pe foki ki te vaega ʻo te kau vaivai. ʻE ʻi ai he fakagataʻaga ʻo te fatogia ʻa te fafine? Sio koe, Soana, mole au ʻiloʻi ki te ʻu kolo fuli. Kaʻe ko te kolo ʻaeni ʻe tahi, ʻe ke letelete pe koe pe ʻosi taʻau toʻo fatogia, taʻau toʻo hoholo. Mole la au toe kau au ʻi he toʻo he koga. ʻE fakalogo pe leva ia kia kita. Kaʻe ke ʻofa ʻi tau sio atu ki he faigataʻaʻia, ka ʻi ai hina ʻu kiʻi koga feia, ʻe fakalogo pe leva ki tou ʻofa. Kaʻe ke sio pe foki, Nefa, ʻe toe matalelei pe foki ia, mo ka fakahoko ia he ʻu fakatahi fakakolo ia te kau ki ai ia koutou ʻaeni ko te kau finematuʻa? ʻEi, ko siʻi koga ʻaia, Soana, au ui au mole feala leva ke mo tou letelete pea mo tou puli mai siʻi ʻu kiʻi koga fakakolo. ʻE hoki kua kita tuʻu ake mole kei lava tata haʻele, pea feala ke kita puli. Kaʻe ki te ʻu koga fakakolo ʻe ʻi ai te fai ke he tata nofo ʻi fale, kaʻe kei kita maʻuli. Ia. ʻAki pe tou loto ki tau agaʻifenua ʻaeni ʻe matou kaku mai ia te ʻaho nei, Nefa, koʻeni foki matou maʻu mai ʻe ke hoko atu pe ia te fai ʻo te kiʻi gaue ʻaeni ia te lalaga, te fakaʻaoga te kiʻi lau ʻakau, ko te ʻu kiʻi koga ʻaeni ki te fakaloto fale pe, pe ke kau ai pe ki te ʻu koga fakafenua fakatahi te fakakolo? Ko siʻi koga foki ʻaeni, Soana, ʻe gaugauhi pe foki hina kiʻi moʻi lau ʻakau ke moʻo fai pe siʻata nofo, pea mo tokoni pe foki ki siʻi ʻu koga fakakolo. He ʻe ʻi ai taku ʻu tamaliki kei fatogia. Pea ko tau lalaga la ʻaeni, Nefa, ʻi te taʻu ʻaeni kua ke aʻu ki ai, ʻe feala ke pahaʻafia ia te lalaga ko he kiʻi mutuʻi fala ʻe tahi? Sio koe, ko te kiʻi fala la ʻaeni ʻe ta nonofo ai. Kapau ʻe au nofo maʻu au ʻo lalaga te kiʻi fala, ʻe feala pe ke vahalu te kiʻi fala ʻaeni. Kaʻe ka ko he fala leva ʻe lahilahi atu, ʻe fuafualoa atu tona lalaga. Kaʻe mole feala foki ke ʻosi vave, ko te mole maʻu pe foki siʻi kiʻi faʻahiga meʻa ki te tuʻu ola ki ai. Nefa, koʻeni kua fakaʻosiʻosi pe leva ia te ʻaluʻaga pea mo te kiʻi temi felogoi ʻo taua ki te ʻaho ʻaeni, ʻe au tuku atu leva ia te faigamalie. Naʻa ke ʻi ai pe hina ʻu kiʻi kupu ʻe tahi ke fia tuku age kia natou ʻe fagono pea mo mamata mai, ʻo ʻuhiga pe pea mo te taupau mo tauhi ʻo te ʻu kiʻi aga fakafenua ʻa tatou, kaʻe tafito te pukepuke ʻa tatou agaʻifenua ki te hoko atu. Mole hina palalau ia ʻe feala ke ʻavatu, ko te tokoni pe ia ki ʻae ʻe kei fatogia ke kataki te faigaʻi ʻo siʻi ʻu kiʻi gaue ʻaeni. He ko he gaue ia ʻe ʻaoga, ʻaoga pe ia ki te ʻota loto fale. Pea mo te koga ʻae ka mole hina ʻu kiʻi moʻi suka, ʻe feala foki ke ke toʻo hina ʻu kiʻi mutuʻi fala ʻo alu mo ia ki hina tahi ʻae gaue palagi ke maʻu ai te siʻou maʻuli ʻo tau kiʻi fanau mo tau kiʻi loto fale. ʻE au toe fakalelei atu foki ki te kaiga fuli pe haga mai. Ka ʻe ʻi ai he palalau ʻe kotou logo mai ʻe mole ko ia kotou loto, fakamolemole mai ki ai. He ko te finematuʻa ʻaeni, mole ko he finematuʻa ʻe mahani ʻi te palalau ki te hahaʻi. Ko te finematuʻa ia ʻaeni ʻe mahani pe ia ʻi te palalau ʻi te vao. Fakamalo lahi atu ia Nefa pea ke manuʻia pe ia te ʻaluʻaga pea mo te hoko atu ʻo tau ʻu gaue. Pea kaiga ʻe fakatahi mo matou ʻi te lakaga ʻaeni, ko te katoa malie atu la ʻana ʻo te kumi logo neʻe fakahoko mai ki te faʻe ʻaeni ko Sononefa Heafala ʻo ʻuhiga pe pea mo te maʻuhiga ʻo tatou aga fakafenua, kaʻe tafito tatou agaʻifenua. Pea ko matou ʻofa atu ai mo tau ʻi nei atu.